Bann kamarad, bonzour. Alor, mo inpe plin reponn mem zafer a sak fwa avek enn nouvo dimoun toultan. Donk, mo dir mo fer enn live, mo dir sa bann pwin ki mo res dir mem dan bann komanter sak fwa ki enn dimoun pe comment back, parski pa kav dir mem zafer 10 fwa. Atann kelke minit ki ena bann dimoun live ki join in, de personn, bonzour. Sis personn. Wit. 11. 13. 15. Alor, zordi, mo pou rekoz lor sa zistwar Covid la, biensir. E, bon, ena 21 dimoun, mo panse dimoun pou join in apre, pa grav, nou koumans koze, se bann ki join in in the middle, zot ava rekoumans get video la apre, depi lekomansman. Donk, vwala, tou bann dimoun pe dir mwa, mo pe dir bizin lockdown. Me, zot pe demann mwa ki, si mo panse bann dimoun ki pa gagn manze, ki an plin lockdown, ki travay zour le zour, ki bann zanfan ki pe al dormi san manze, se pa ki zafer ki pou arive pandan lockdown. Me mo kestion ki mo bizin poz sa bann dimoun ki pe dir mwa sa bann kalite koze la. Ki pli bon? Gagn de mwa, de semenn, sorry. Gagn de semenn, enn semenn ou de semenn lockdown aster la, kot nou aret zafer la, kouma li pe koumanse mem. E letan ki bann la fer zot contact tracing, retras tou bann dimoun ki potansielman infekte. Apre, lerla ki fini retras zot, parski la, zordi, sa bann dimoun, ena boukou dimoun ki pa pe kone si pa zot gagn Covid, zot pa gagn Covid, ena Super U de Grand Baie ki finn pas enn kominike pou dir ki so bann anplwaye pe teste, pe teste anplwaye, li bon, li bien, li bien bon, me tou bann lezot klian ki ti la pandan ki sa dimoun ki ti infekte Covid la inn ale. Ki pou arive? Seb's Kitchen osi, mo tann dir li fer bann bon burger, e de semenn de sela, mo ti komant lor enn zot bann post, mo ti pe dir mo pe anvi vinn manz bann burger la laba, next time ki mo vinn Grand Baie. Yer, mo ti Grand Baie. Mo plan ti pou al manz Seb's Kitchen apre mo randevou avek enn klian. Me nou'nn met enn zoli dialog ek sa klian la, nou'nn res apre ler, e mo'nn ariv tro tar, parski zot ferm 2h30, mo krwar. Donk, 3h30, mo'nn fini, donk mo pa'nn al manze laba. Me mo happy ki mo pa'nn al manze laba, parski zordi zot inn ferme, parski zot finn gagn konfirmasion ki enn dimoun ki finn manz kot zot, me ena, li finn gagn Covid. Alor, tou sa bann dimoun, lezot dimoun ki ti dan restoran la, ki ti pe manze anmemtan. E kan to manze, to pena mask kan to manze, hein, obviously. To pa kav manze ek to mask lor twa. Donk, bann lie kouma bann restoran, bann lie kot ena crowd, crowded places, tou bann lie pou divertisman, tou sa la ki pa esansiel, evit ale an se moman. Ok, res zot lakaz. Order takeaway si bizin. Pa asiz sur plas, pa manze. E tou sa bann dimoun ki laba la, tou sa bann dimoun ki dan Super U la, be nou pa mem kone lidantite de sa dimoun ki ti infekte la. Ti pou bon si legouvernman ti release sa linformasion la, parski lerla, bann dimoun ki konn sa dimoun la, be zot ti kav pran zot prekosion, pran zot dispozision, pa infekte zot fami, pa infekte lezot dimoun ki otour zot. Parski la, tou sa bann dimoun la an liberte, pe marse, zot potansielman kapav infekte lezot dimoun, ase si zot ena zanfan, zanfan kav infekte, zanfan pe al lekol, e sa kav spread ek bann lezot zanfan, ki zot al infekte zot fami lakaz, epi tann dir, granper, granmer, inn gagn sa, e apre zot malad, e zot kone kan vie dimoun malad ki arive, ena de fort probabilite ki dimoun la desede. Donk, se enn zafer, li enn zafer grav, li enn zafer ki mo trouv boukou dimoun lor internet, kouma dir, pa pe tro kas latet, dir mwa, be ki to panse avek sa bann dimoun ki pa gagn manze. Donk, li preferab ki nou lockdown la de semenn, nou al idantifie tou sa bann dimoun la, apre nou reouver. Tandis ki si nou pa fer li aster la, be, nou atann enn mwa, pou ena telman ka apre dan enn mwa, ki nou pou rekoumans ariv kouma inn arive an mars. E lerla nou pou bizin lockdown, e pou lockdown ankor trwa mwa ziska zin ankor, kouma set fwa si. Donk, pe dir zot lockdown, pa pe dir zot lockdown pou trwa mwa la, pe dir zot lockdown de semenn. Ok? Apre reouver. Nou aret li dan so koumansman mem. Tandis ki, si nou atann, be, problem pou leve apre, nou pou revinn parey kouma deziem vag, kouma ti ki finn gagne, li zafer mari, mari, mari normal ki mo pe dir la. Mo pa konpran ki manier dimoun pa konpran sa. Mo rakont zot enn zafer. Le 13 mars, le 12, ti ena, zot rapel, le 11 ti ferm lekol, le 10 osi ti ferm lekol, le 12 ti ena konze piblik, le 12 mars, lafet nasional. Vandredi, le 13, zordi osi vandredi 13 la, hein? Koinsidans. Vandredi 13, mo ti fer enn live, mo ti dir zot ki mo ti kone, mo tann dir pou ena lockdown. Mo pa ti kav dir zot sa ki ena lockdown la. Ok? Parski ti pe per par gard fake news, par gard fer news, pa ki zafer, avek sa gouvernman ki kont free speech la. Be mo ti fini gagn news, mwa, ki ti pou ena lockdown, e mo dir zot, e mo dir zot al fer shopping, prepare. E so lindi, sete, sa ve dir 14, 15, lindi 16, ki sa tifi Maurice Curé la, ki parante a Patient Zéro, le Patient Zéro ki finn desede. Sa tifi la, ti al laba, ti al dan sa lekol la, e le landime, lerla inn met lockdown, inn ferm lekol, inn fer tou. Donk sa enn zour ki'nn gagne la, zafer la inn fane. Enn zour. Aster la, vandredi le 13, mo ti dir sa, mo ti dir bizin ferme, zot pa'nn ekoute. Ok? Sak fwa mo dir kiksoz, mwa, gouvernman pa ekoute, zot kontign fer teti, zot pa ekoute, ki zafer ki mo'nn dir ankor? Wakashio? Wakashio depi le zour ki zafer la inn vini, inn krash. So landime, mo ti al laba, mo ti al filme li, met enn video. Dan lazourne, mo'nn fer enn live, mo'nn dir, within 24 hours, ki nou'nn aprann ki sa inn krash la, hein, mo'nn fer enn live, mo'nn dir, gouvernman, fode pa atann pou tir sa fuel la, lor la, fini koumans bann operasion depi aster, fini fer, fini tir pou evit enn katastrof. 12 zour apre, zot pa'nn fer nanye, gete ki'nn arive. Apre sa, gouvernman inn dir, nou pou al zet, sa se deziem la. Trwaziem, gouvernman apre inn dir, nou pou al zet sa bato Waka la, laparti avan, laba, ki nou'nn dir? Nou'nn dir, dofin pou mor. Inn dir, pa ti dir? Ti dir sa. Ti al manifeste tou devan parleman, ti amenn, ti fer pankart, enn ta dimoun ti vinn zwenn nou, ti fer pankart, ena enn dimoun ti fer enn pankart ki ti ekrir lor la, deziem dezas ekolozik pou ena, si fer sa. Koul bato, ki arive? Dofin mor. Pa dir, pa'nn dir. Alor la, mo pe redir zot ankor. Pa dir, pa'nn dir. Ok, sa mem tou mo pou dir. Mo pa konn lavenir. Mo pa kone ki lefitir pou rezerv nou. Kapav pa pou ena nanye osi, hein. Kapav zot pou resi fer zot contact tracing. Zot pou resi fer nanye, sa pa pou spread pli lwin. Mo pa dir zot non, ena sa posibilite la. Tanmie si ena sa posibilite la. Ok, mwa, mo kontan, mwa, si ena sa posibilite la. Me selman, le prinsip de prekosion ki bizin pran la, se lockdown. Lockdown enn semenn, de semenn, idantifie tou bann dimoun ki potansielman infekte, apre reouver. Kan zot fini gagn sa bann dimoun la, fini fer zot, met zot an karantenn, reouver pei, zis, blok zis de semenn. E non pa trwa mwa, kouma nou riske regagne, parski la, si les sa spread ankor la, nou ena trwa mwa ankor devan nou la. Kalkil sa. Mazinn tou sa la, avan vinn met komanter lor mo post, hein, pou vinn dir mwa, si pa mo pa pans zanfan ki pena manze, si pa mo pa pans bann dimoun ki travay o zour le zour. Me zisteman, se parski mo pe pans zot mem ki mo pe dir sa. Oula, reflesi, zot, reflesi. Donk, vwala. Bon week-end, zot, e zot kav fer zot ti shopping. Ankor la dernie fwa, mo ti dir zot, bann ki ena loto, al fer zot shopping aswar. Bann ki pena loto, bann ki ena loto, pa al fer shopping dan lazourne. Les bann lezot dimoun, koumadir, ki pena transpor, ki al dan lazourne, ki pa sorti aswar, ki al dan lazourne aste. Zot ki ena loto, ale aswar, li mwin ranpli. E lerla ena mwins risk de transmision, zot. Ok? Donk, vwala. E bon kouraz pou pa kone ki sa ki lavenir pe rezerv sa pei la ankor la. Donk, all the best. Ciao. Kan mo gagn update, mo pou donn zot.